Mari musun ko, aro sun kan kamu kanu, kuɲindo ro mamando kataga banembe son, kumbenu go terin kana wakati su dima su na wutu jamane ke noxoni ma duna noxo ke su o tagara ke wakati. Nangemu lenki tenenge nga marsin kaso 20, sine 2023. Xibaru benu go kitungere, o narugun kiɲanda ga ngo taga na ga taga moxo ne surondi. Na lo xibarendi, ministrunu mengale be gara dabari marsin kaso ke 15 sine 2023. I xonira xibare safante yugo bugundi ra kitibate sago kati yugo kama. Kengani biennale ke xibare nga o jamanendi. Na mendo dambe ɲagara xuraye sine 2023. Kitirangolendo yaxanjandondo dambe ministri ɲana xibare ke bugundi, kengani andongoli gindoya. Ati irigi biennale ɲaxara xuraye ke ŋo ɲana julien xaso ke 6 kati 16nga, awo ɲana Mopti marandi. Yere do ka men jingo xenne kebe gani Kalabankoro mairie koni, kenda hakilla sire wutu na koyi nanti keni kebe gani ko kilu sikime, Gwana kile, Masala kile, ado Kabala kimbakan kile, inari kun fillandabare. Xalisi ke yimme suna bugu mairie ke yimme maxa, aro Kalabankoro mairie, xalisi ke suna bugu nonga. Onda bugu nonga, kamuran xarala be gotini a kenda lettres sciences humaines, ULSHB, a xoni koyi nanti xalisi be ga sanki i gollira ke, xarala ke nonga, ken xoni o tengene milio 191 do foyi, awo ke mbaka sine 2021. Keni xibare na mbugu UNICEF mbangenga, UNICEF kubenu jonko intenga odi lemunu ndemandenga. I xonira xibare bugundi sibiti danginte ke kenga gemu marsin xaso ke 18nga sine 2023. Ida koyi nanti lemunu benu hajunga wudi demandenga jawoyeri ku jamanu siki noxondi, kenga ni Burkina, Mali, aro Nigeri, kenna kengo tengene milionu 10 reme kubenu hajunga wo demandenga jawoyeri. Ira koyi nanti kenna punu sine 2020 ti ta filo meya. Keta owo jonko ni Ansongo ye. Marsin xaso ke 16 sine 2023. Soruburun koni diga xenu debe, debe be ogo tini kenda Cogoli Isa. Awo koro mara ɲari. Seru fili koni ke ɲonki ntogari, seri bane ke njogiyari. Amparandanga nduku bugunte debe nogondi, ira yimbe londi, nambu debendi. Nambu xibarendi kengani xibari lagarengo, ono diga Ansongo. Ken kota bane nangemu marsin xaso ke 16nga sine 2023, yimbe ngiri do mangasa yugo ye kengani essence mangasa yugo ye, a giri do kenga, ama kempe kenga kubenu mangasa nu fili be ga karanga, kun kama kisi yimbe ngiri do kai na ko mangasa nu sikime. Sera nu koni gara kebe koyi kunda koyi nanti atayi girindana yugani mangasa ke karanga, atayi yimbe ɲampaye giri di mangasa ke na mangasa ke daga kenya ɲa sababu ya na siko ke su gara yimbe kita a sababu nga. Ira koyi nanti ɲonki koni ma togare nka kebe gani yoku benu gani mangasa nu ku siki nogone ken koni xalisi ampunu milionu 10 meya ampunu kenga. Mari musunu ko kuɲindo no mamando kata a ga bana meso xibari dantantu benu ga ɲo maga lenkini kinanda ga kuɲa fayke mutagara no gemu do kumbane Allah gana dungeta inshallah.